ว่าอยู่โน่นนะ อ๋อ นี่ก็ว่าอารยธรรม อันนี้นี่ อาจารย์ แต่ที่อารยะที่มีทับปุงกันเหรอ ที่มีทำ ถ้าอารยะเก็บไว้นี่ มีเขาฮ้องเฮาเมินกำลังน่ะ เฮาตามตัวเมินน่ะ มา ทีนี้นี่เฮาได้ขึ้นกันนี่ ขึ้นกับ อ๋อ โจ้ เอามาไหนอ่ะ เห็นธรรมอ่ะ อ๋อ อันหอ อันเขาที่เฮ็ดได้ ผมอาบเข้มๆเลยก็ เขาที่ยุบกับซอก็ อ๋อ อาบเอาผ้าจางโจรกับตัวก็ อ๋อ อ๋อ เขาที่ยุบอยู่ครับ แต่ที่ใส่คู่ใส่เขา มีเขาที่ห้องปลูกกันอยู่ครับ อ๋อ แต่ที่ใส่กางเกง กางเกงเราที่ปลูกกันอยู่ครับ มีเดินในสองปอกครับ ผมมีผ้าซุม เดินทั้งสองปอกเนาะ ครับ ปอกสองปอกเนี่ย นั่นๆๆๆ อันนี้ ฮะ อันนี้เป็นเฮาเนี่ย อยู่ที่เนี่ย นี่เป็นเฮาหันหน้าก็ พันน้อยๆ จะ อันเนี่ย เป็นเฮาเนี่ย ในพันอะไรเป็นเฮาเนี่ย ตู้โหลงอ่ะ อันเซก อันเซก สีหลงอ่ะ นี่เราเอาในฟังจุกอ่ะ ฟังแกะ อยู่ที่กำแพงอ่ะเนอะ ผาสังอ่ะเนอะ ครึ่งข้างอยู่ต้องอ่ะ เนี่ย เป็นเฮา เนี่ย เอาก็อยู่วันนั้นน่ะ อยู่ฮะ อยู่ แล้วก็ อ๋อ อยู่ทั้งปีแล้ว มันคนละวันจ้ะ มัน อ๋อ หลายวันหน่อยเนาะ ครึ่งข้าง ครึ่งข้างอันนั้นเนี่ย อันนี้แค่นั้น แคมดีนั่นเนาะ แคมเออ มันก็นั่นเนาะ แคมเออ อันนี้ตั้งเตียงเนาะ จะเอาใส่เฟซบุ๊กครับ มีอยู่ ครับ ใส่ไว้เสื้อครับ จะตุ้มจะส่งกันได้นะ เดี๋ยวก็บอก อันนี้ดาราไทยเนาะ นี่เจ้าสิริกะ ฮะ เจ้าสิริกะ ฮะ อันนี้เป็น สิริอะ ลูกหญิงอะ ลูกหญิงครับ ลูกหญิงอะ เจ้าสิริอะ ลูกหญิงอะ เจ้าสิริ ลูกหญิงครับ สิริอะ นางสิริครับ นางสิริ อ๋อ อยู่ที่ไหนแต่เหลียว มีเมืองไทย ครับ ไปเฮียนหลีกอะ ไปเฮียนหลีกครับ อ๋อ ตั้งแต่โตอะ ตั้งแต่โต 3 ปีครับ เขาได้เฮียน 5 ปีครับ โอ้ 5 ปี 6 ปีครับ สิริ สิริ แล้วเอาไป อ๋อ เอนจิเนียร์ครับ เอนจิเนียร์ อ๋อ จ้ะ 5 ปี เอนจิเนียร์ 5 ปี ครับ จ้ะ ลูกชาย 4 ปีครับ อ๋อ ไม่ปียาว ลูกชายเราเฮียนญี่ปุ่นครับ อ๋อ นี่เจ้า สิริ เจ้ารัตน์นะ สุรัตน์ ครับ สุรัตน์ เจ้าสุรัตน์